Du na musulia beyo, du na ome beyo kurii akura aboro. Tipa ka ku gbirisi ri yo, i nika manga agu apai nga gu nika gbirisa dungu aboro. Agu kini ngbatiko. Ke rogo aMotumo 20:27, si kini ya wẽ, kumba watadu dee du ni gumba sangba atoro watadu ni binza ye imo ni ye imo. Ya ni sopo ni ni ambia, kure ni ani du kina kurii ni. Mbori amaka re nga gu boro namanga tunga gi apai re, i imi ni. Mafuranga sangba atoro nga boro mo nyungua binza. Undo ka mo imi, imi no dagba aboro mo ko mana ka gbirisa ri aboro ya. Mi ani ka gbirisa ri aboro ya. Gu kpio re nga i nika sopa gu boro ni mbia da kuti kpio. Na du ti gu regbo nga ga Farusi, tadu aYuda. Ogo bambata pa biata, ani kuti gu wene wene hece. Gugu mi nasungudu ho, ani asungudu ho, mo nasungudu ho. Rogo Batungusipai 3, 18 kuti 21. Mi ki ya ku kpotore yo, tipa pa awiri aboro nga Mbori naasada yo, i inihe ni tiyo ya, i wa kina anya. Amin, amina. Obia Solomon, watadu Solomon naya re wẽ, u bihe nga Mbori naasada aboro, i inihe nga i wa kina anya. Rogo gine yo du ani tini wa kina anya? Mbori yugo fu ko rogo toro yo, nga rogo toro Mbori yo nga i ke gi pai re, gi pai ani ini, ani wa kina anya. Why? Bambiko gu pai namanga awiri aboro namanga anya a. Wa aboro nakpi kina wo anya akpi a. Onga tiyo na gaami kina sa. Pa boro asusanga ga anya te. Bambiko si dunduko nga kina kungbo pai. Amin. Amina. Oh, gu pai namanga wiri aboro, si namanga anya kina wo a. Ini pai namanga awiri aboro kini mangi anya sa. Aboro nakpi, anya kini kpi a. Ziazia Kekeapai ape nga gbayaga. Iyo re wẽ, onga tiyo kina sa. Onga yo na gaami ti kina sa. Onga nga gine, ani bihe ni nga onga nga toro. Toro nga ga Mbori. Sidu na sa anya ami naraka, kini sa aboro i naraka. Ki bi bia kumbatayo toni rogo verse na i nga gu onga re nga kina toro ni tihe. Ome du nga ga Mbori. Mi nika ya wẽ, wege du nga ga Mbori. Mbiko Mbori avudi gu onga ni ku Adamu yo. Du ani si nga kina wiri ka areme. Ti ku ara ki mbiko ho. Kina ti a du ho rani yo. Gine du ho rani yo? Kisi nga ho rani areme ti gbanga regbo, mo bati te. Ono mi ape ni ogire, si na gbinagbina ti wo kura rani, mbiko agu apai du ri rani si akia. Na Ziazia Kekeapai na kura apai ya akia. Onga tiyo na gaami kina sa. Pa boro asusanga ga anya te. Bambiko si dunduko nga kina kungbo pai. Wo du Solomon na bi pai re. Ani wa ki ndu kumbatayo toni. I nandu dunduko kina ku rogo ba sa. Wari? Mo ngbaturu yo. Anya na ku mo ngbaturu yo, aboro ki ndu kina ku mo ngbaturu yo a. Aboro na anya aenge kina mvutu yo. I na ami nandu dunduko berewe ku mvutu yo. Ani aenge wari? Ani aenge mvutu yo, wari na mi? Sende yo. Sende du Mbori ame boro rogo yo kini ka vudo onga ku rogo ni yo. Ome onga. Kina yo du ani kpi na ga na ko yo, ani ku mo ngbaturu yo, ani agia rogo aritari. Ani andu ku sende yo. Sanahe kina re. Da ini pa toro boro, da ini pa toro boro nga si naga ku ari yo, na pa toro nya si naga ku sende yo? Nyangu boro ho ka pe gu pai re nga toro aboro andu ku ari yo na toro nya kini ga ku sende yo? Oo, iyo wẽ onga yo kina sa. Aka ho ka nya toro aboro ndu ku ari yo ka na ye nga wẽ toro anya ndu a kina ku ari yo. Si du nga gu ira ira pa nga gu ani agiaha ku tura ani yo na regbo du. Yoane 11 gaha verse 25. Na pe bawene pai furani here. Nga Yesu nga unga, nga bata, nga zinga be kpio. Gu versi re gbe na fura tipa pa Yesu nga ko nga zinga be kpio. Agu kura versi kina rogo Yoane na fura tipa gu nga ko nga unga, ko nga bata, ko nga zinga be kpio. Yesu du na fu unga fu aboro. Ko du na kusi rani, ko du Mbori akusi rani mbiko ko na fu ko na tipa ko. Ko du na tandu be ko tipa ka zingisa aboro be kpio. Ome ko du na fu raka fu aboro na anya na arikiriki ahe. Ani bingo rogo Yoane 5, ga versi buru na bisue. Ni rengo, ni rengo, rago ho na da. Si awere. Ho kangba aboro ka gia fugo Wiri Mbori ni, agu yo ka gihe i du ni unga yo. Ka mo adunga na Wiri Mbori bero ya, unga bero te. Amen, amina. I ima pehe yo furani wiri na mi nga, ka mo adunga na Wiri Mbori bero ya, nga Yesu Kristo ya, unga bero te. Toro, toro ro, ani mo nga kura kura ba ka sungu du kura pa bere te. Unga rani be Gbia Yesu Kristo. Gi pa re me tata pe, na mangi kpoto re kini gbari we nga tuye. He ho nga gani toro na ndu kura kura ba. Nga gu, tika ko sungu du zinga be kpio tatu ka ruyo ka fura na aboro. Yesu du. Yesu du nga gani unga, nga zinga be kpio. Ko nga gu boro ani ka kido ku beko. Tipa pa ka raka berewe yo nga ka gani boro vura kpi vuru. Yesu du ka ani sana ko, tipa ka bi gani boro berewe. Yesu du ka ani fu tirani fuko. Gbia Yesu Kristo du. Toro aboro na toro anya kina sa. Mo sa kura ni, si na ndu ku wari, na gako yo si adu ni. Wari si adu ni? Si ima du na Mbori kina ho mbata. Toro Mbori du. Mbori toro du. Mbori rogo arago du. Si na kura kina ndu ku ho si adu ni mbata. Nga ani na du yo te. Ani adunga tini te. Ani adu rogo bitimo. Kere bitimo nga gu adunga digido ho tini ya. Bawo nga adu ani adu rogo yo. Ani bihe nga ga Satana sogote kuti Mbori tini bakerehe gbe. Tuku andu sunge tini gbirisa wa pa nga ga Mbori ka sa rani ka ani nungo gine nga nzupa ya. Satana na nanga aboro nga i na kpi i ki du kindi ni kina unga yo rogo toro yo. Pa Satana du. Mo ngbaturũ yo. Ni ya na, i awandi kini unga rani ani mo ngbaturũ yo. Here du, ka kparakpara pa adunga tini ti rengo na zire ya, ti rurupai na ingapai ya, ti bitimo na imarago ya, ti Satana na Kristo ya. Ko na ya, si amanga pa te. Ka mo vura manga ingapai vuru, mo ngbaturũ nga ga kporo si yangadaha. Mo na manga ingapai wa gu mo aida na ni. Wa Satana amanga wasawasa ku turani ya. Rogo Yesaya 5, buru. Na gbere fu agu yo na ya ti gbigbita pai wene pai. Na sa bitimo ku ba imarago, na imarago ku ba bitimo. Na ma hihihe ku ba nzinzirihe, na nzinzirihe ku ba hihihe. Amin, amina. Na gbere fu agu yo na ma agi apai re. Na sa sangba atoro nga pambori du nga ni. Kini sa pambori nga si du a nga kina sangba atoro. Ima pehe re. Ani mi ani ka bi gupai nga ani ima ri agu sangba Mbori kusayo. Kini mai kina sangba rani rogo gine. Bambata uru nga ga poso, ani aya we yangada uru du nga ga poso. Rago gimo, ani ayambaha nga rago gbia. Ono rago gbia nga gu nga rago nzengu, ani ayambaha areme nga nzengu. Rago gbia du, ono du rago Ziazia Kekeapai. Ani mai hihihe ku ba nzinzirihe. Rago ue sunge, ani aya mbata sunge du. Ani avundu apai. Ndu ko ani agida nga Ziazia Kekeapai te. Rago sabiti nga rago Gbia, ani ayambanga ha berewe nga rago Gbia te, ani ayamba rago gimo nga rago Gbia. Ani ima bitimo ku ba imarago. Agu amaraika na tingo ngbangbaturũ yo, i na vundu rani. Ani ka bihe re nga, guhe Mbori amoihe ni akpuraha furani. Ani gi rogoyo, Satana na maaha furani kpakarakpakaraha. Ani mbu ambu gbe. Tipa ka inoho nga guhe Mbori ima fu he ti ani, ti du ni akpuraha furani. Satana na sa rani, ani idihe nga Ziazia Kekeapai nga kina patu re gbua. Ziazia Kekeapai re furani wa kina patu re gbua. Watadu ga aboromu pa Mbori du nga ni, nga Ziazia Kekeapai, pa aboromu du gbua nga ni. Wa mi na gia ngba kura aboro ya pa aboromu du, aboromu naye na gu pa Mbori re. Ani nika ya we kuru pa Mbori du. Si ngbangba nga ani idi pa vovo pa Mbori. Pa ani rogo vovo raka. Ani rogo 21st century. Nika sana nga inga gu Mbori ani iriso ko. Vovo Mbori du watadu kuru Mbori du. Ziazia Kekeapai ima yugo furani nga gu Mbori ani iriso ko. Ko aima du ho ni bakuru yo, rimoko nga Qadim al-Ayam rogo pa Arabi, the Ancient of Days. Boro du naima du mbata fu rago ni enge. Sangbako, wa kina ko. Naima du bakuru yo. Ani du, raka rani asaka. Wa kina gu zire, aYudo atumo abanzengere nga agu yo na abanda gu mura nga ga Yesu. Nga i gbandaka ha fu aboro dunduko nga Yesu azinga nga be kpio te. I ama fu marã fu yo kini mereka ta na ni ngba gene nga Yesu azinga nga be kpio te. Ka sa aboro i idi gupai nga gu zinga be kpio na ye ga Yesu, anga i ri wo pa nangia ha be Mbori te. Kumbo pa du nangia ha. Aboro ki du na vundu vundu pa ri yo yo. Na wo Satana mangi awo na Adam. Nga i akpinga te. Aboro akpi ni, yo kindi ni unga yo rogo toro yo. Ingapai na gbugbupai. Ho boro atungusa pa Mbori ni nga, gaani boro re, ni ni unga ni kindi. Ka ani kpari nga ya Mbori di toro ni ku fuo ko ku paradizo yo. Ni kpari fu Mbori tipa rani. Santu Maria, mo kpari fu Mbori tipa rani nga aingipai, awere na rago kpio rani. Amen. Ani ki ya nga amina. Dudu na pe nga Maria ri ni kina ungari, ani kpari fu ri tipa ri kpari fu Mbori tipa rani nga aingi. Ani ini nga gani mediator ko ho bangisa nga kina Yesu. Rimo boro ti uru ho nga gu ka ani kpari ti fu ni, ani ki bi bata te, ono kina rimo Yesu sa wo Ziazia Kekeapai apehe. Rimo Maria rimi ku rogo yo wai? Wa Ziazia Kekeapai na ma onga nga tipa ka fura tipa gu pa nga ga Maria ni ungari re. Ana ya we i ama dia ri ni ungari ku ngbangbaturũ, i adi ri na kpoto ri ni unga ku paradizo yo. Da na pe gi pa nga re, ya Mbori na pe rogo sangba ko yo? Sangba Mbori nga gi pa te re. Ani mai bitimo ku ba imarago, nzinziri he ku ba hihi he. Ani avundu apai. Ani avundu apai awirinami. Maria, ho Yesu akpi ni, ko afugo ri musulia ku be Yoane. Yesu ana ngera ngera fuo nako. Ko afugo ri musulia ku be Yoane. Ko adu ni ri kurusi ko ki ya, Yoane, namo du re. Ko ki ya fu Maria we, de, wiro du re re. Ka yuru pa nga ko fugo ri musulia ti gu regbo re. Wo Yesu ape gi pa re, Ziazia Kekeapai ma onga. Gini pa mangi tipa Maria? Ziazia Kekeapai afuranga berewe te. Ana ka ro ka ya we Maria ya di ri ku paradizo yo na kpoto ri ni unga. Ka si du rogo Ziazia Kekeapai awirinami, oni yugu nga bara ha yugo fere wari du ni. Wo ka mi ru ho ha. Ka berã tire si ki mi aingapai. Mi ki zi ku rengo re ku gume. Nanga he nga ka Satana ma du nga kpaima areme. Ka ni nungo pa nga ingapai du ya. Ana pehe rogo a Rosario. Nga ana pe Rosario fu Maria bara bisue bawe. Ya imba ha nga buru we na bawe. Ono kini ka pe barani gbua biama. Ne we gine, ana iriso Maria susi gbia nga batasirani. Aka bi rogo Aromo awirinami. Aromo 14. Ga veresi 23 nga, gu pai adunga ni idapase ya. Ingapai du nga ha. Gu pai adunga rogo idapase ya awirinami. Adunga ni kekehe ya, adunga rogo gu rugute nga ga Mbori ya. Ana ka kuti ni, ingapai du nga ni. Ana ka kuti tradition nga ga aboro. Ku ba pa Mbori. Ingapai ana raka rogo yo. Rogo Pa Fu Rugute buru na ribua, ga veresi buru na ribua, si na ya we, gbugbu apai du ni ga Yekova, gaani Mbori. Ono agu apai du ni kusikusihe, si nga gaani na ga awirani nyenye kindi. Ya, ani mangi agu apai dunduko nga ga gi rugute re. Gini rugute? Sangba Mbori. Agu apai du ni gbugbuhe ga Yekova du, ga Mbori du. Gu he Ziazia Kekeapai afuranga tipa paha ya. Ka ani ndu ka saka pa tipa paha ya. Ka ndu ka manga tirani nga sangba Mbori du, ka kini zi ku gume ya. Si ndu ku pa nga ani wisigi sangba Mbori ka ino gine nga rengo ti gine nga zire. Satana ndu sunge areme ni. Gbere sari aboro yo na agu apai nga adunga nga rengo ya, ana kido kuti ni kini mangi nga mi ku rogo gaani, sino nga sino aKristiano du. Ono sino aKristiano nga ni te. Ingapai ana raka rogo yo. Yo we, ani mangi agu apai dunduko du rogo gi rugute re, rugute rogo Ziazia Kekeapai yo. Agu apai du ni kusikusihe, du ni yuguyuguhe. Agu apai ya ma kehe. Gu gbugbuhe nga Maria ya di ri ku paradizo ya na kpoto ri ni unga ha asanto Yosefu, agu apai re. Ziazia Kekeapai ma onga pa toro du. Mbori ama zahe nga ka aboro furanga tipa pa toro ya, ka aboro kparinga fu kangba aboro tipa pa unga aboro ya. Gu mo nika na ga gure ku mbata kindi mi aya, mi ama pehe si ki ma ti kuturo yo, gamo musuri yo du ni tiro. Gure, nga gaani bakere tigo ti rengo kusayo nga awiri Azande. Anga kina Azande a te, angbatunga aboro dunduko nga agu yo naida gi ngbatunga idapase re. Yo du na ti kusayo na raka rogo ingapai. Me nga mi na ingapai ti re te, ono tungo gi du re re nga gbaiga rogo Ziazia Kekeapai, si ndu pa nga i pepai fu ga Mbori aboro tipa i ini gine nga rengo. Ka ani ini gine nga rengo areme, ti zire, ka ani ini nga te. Mbiko ani ini nga Ziazia Kekeapai te. Ani ima ba Mbori na pa Mbori kusayo ki saha nga kungbahe gbua. Na wo aboro aka Yesu mbiko Satana. Ya i di Baraba ku ba Yesu. Ono Yesu anape rengo. Baraba na ngere ti nga mujirim, i ki di ko ku ba Yesu. Na wo du ti amanga rogo gaani raka areme, gu boro nape rengo, aboro aidanga na mo te. Nape ka Yesu, i raka imo ro a, wa kina ye imi Yesu. I ka soga ro kina gu ya i sogo Yesu. Ono nangahe du nga gu namanga ki si bangirani ka ani nungo nga biriki kono nga ga bakiti manga ya. Zanga wisigo rengo ti zire na sa rani, ani idi apai du. Ani ya areme we apa Mbori du kina sa. Kparakpara pai ho te. Kulu sawa. Kulu kalam ta Rabuna de kulu sawa. Wa ani afura areme. Kulu sawa. Kina Mbori sa rengbe na ka zaka berã ki fu rani ri fu guni idi e wo, ka mo idi e wo, Mbori ka zaka berã ro zaka. Guni nakpinyemu ka manga ingapai kindi nayambi Satana na gako asadahe ku rogo rakani, ni ki karaga tini ti Kristo na gako amaraika kusayo. Si du nga gu pai namanga awere. Mo aidanga na sangba Mbori te, mo ka yambi abibita amaraika rogo ga raka. Ani ka bihe nga i ni vura za aboro vurũ areme dungu yo na kiso tuyo kuti gu zahe nga ga Mbori. Ka rimo ku rogo pa atoro, na ka rimo ku rogo gu ngbi na atandu na azogarago, tadu zagazagino nga ga gi bitimo re. Na rembasa agu atoro nga ga agbegberẽ apai yo rogo agu arago du ngbangbaturũ yo. Ani ima ndu nga tuturũ rogo ni gurusi gurusi he ani. Ani ima ndu tuturũ ka ida pa atoro, ani ima turũ so tirani. Ka Satana karaga nga tiko kusayo, gako rani ri ti amanyasa. Gu regbo i afuhe fu Satana nga ku sa gako berã, ku kubira tiko ti gako aingapai, ku kubi bata, ku aidanga ka sa gako berã te regbo ki sisi. Wa yo ba ko no ku sene na Yesu ki ka kpi auru kuruse, gu regbo re gako rani ri kini nyasi. Ko na bakere zinga awere, ndu ku mo ino pa nga kalas. Too late. Regbo bere ho bere ka fa fu ko te. Ti ko amanga pasi ni na ngbasikpiri na bodunduko. Tipa gine? Bakporo ko kpi na dungu aboro. Ani yanga da ko ndu ka kpi akpi. Kalas, balash. Balash, gu pa ko amanga nga ga balash. Fisitin. Na yamba nga Fisitin dahe. Ani amanga berã ya ka kpi nga, kpi nga ga Fisitin. Kina ga Mbori amo ki di rengbe ka batasa rani, rengbe ka batasa rani. Ono ka ani ka kuti gu pa nga si ni kekehe ya. Yesu Kristo aka kuti ni. Ku kubati be asadahe nga ga Mbori. Kina wo ka ani ka kuti ni. Si ni kekehe ya. Mbori naya were were. Ani ki bati. Ya wo te, bata te. Satana nawirika, Mbori awirika rogo court nga ga Ziazia Kekeapai. Mbori napepa, Satana ki pe ako. Satana nadia kina gu pa nga Mbori apehe kina ni furani ki me gako ku rogo tooni. Dungu aboro nika gbia Satana rogo atoro kangba aboro ya. Ani du wa ka ani sogi manyu na arengo Ziazia Kekeapai nga akangba aboro ye inongo he te. Ziazia Kekeapai ima tingida rani na agu asada nika ye, watadu ya nika gbia gi zegino re a gu gi zo. Ani ka bihe ni rogo Yugoti 3. Mbiko wa mo aka kuti gu pai nga ga gi hipai, mi abanda ro be gu rago asada nga ga gu nika ye ku auru kpotosende dunduko ka asada agu yo naraka auru kpotosende re. Gu boro gani idapase nika nyakanga kuti ga Mbori pai ya. Nya chati be ga Satana asadahe, i ki di beni. Ho kina rani afu tirani ni, ni tirani fu asadahe. Ho du i di ni berani. Agu yo nika gbata rengo na ka giriso mbisimo yo. Ti gbegberẽ apai ya banda yo abanda. Gure nga gu ka batasi kindo, kindo he du re furani nga ko abanda rani abanda. Na ginihe gba mo kure na ni ho du mo ni kini na rani ri bero. Pa kpikpi aboro, watadu pa sangba aboro, watadu pa Mbori. Ya kura aboro kono na mo gba kure na pa kangba aboro, na pa kpikpi aboro, na pa tura aboro. Nga i ambunga te. Si ima du ti regbo Yesaya. Si ki du ti regbo Yesu. Si ki du a, si yangara rani, ti regbo rani. Kura aboro kono na mo gba kure nga mi ambunga pa atoro te. Rogo Yesaya buru na mwambe ira. Bambiko yo oni ani gba kure na kpio, ani idi pai dagbarani na ba atoro kpikpi aboro. Agu bakere kpata ka susa ni dagbarani si ayenga kono du ani ni te. Mbiko ani moi gaani bagbuko rogo zire yo. Ani oko tirani rogo pa gumba zire yo a. Aboro ima gba kure na zire, na pa gumba zire, na pa atoro. Si ami agbuku gihe. Ima gba kure na agi apai re. Ka mi mbunga ha ti rogo kura gene ya. Si ima kpakara. Si nandu kindi ku mbata kini ya we, ana ya we ngbanga adunga te. Aboro du nika bi ga Mbori ngbi ngbaturũ yo wa ani apehe. Aboro ima tona ni pe agi apai re, awiri ni mi nga aboro du nika bi ga Mbori ngbi. Evere regbo Yesaya. Wa kina gi ani apehe areme re, aboro du nika bi ga Mbori ngbi. Na hiri wa gi riko pai re. Ya mo aboro du nika bi ga Mbori ngbi. Yani, Ziazia Kekeapai ya ni we, kura aboro kono i ka zo yo ni we. Ni ki kpi nye kpio. Zire du nga gi pai re. Mi si mi nabi nga zire nga ni te mbiko agu apai Ziazia Kekeapai pehe dunduko ki da ti rengo. Ziazia Kekeapai ya uru nika, mai nika ye kina, aboro ki kpi. Mai aka ngbi, si ye, si aboro ki kpi. Yesu ki ya we, ya gbarasa Yerusalema. Agu andu nga ga Yerusalema, si ati wa gu sende, anga mbia ho nika nye auru kura te. Si ima manga. Regbo agu awe nga ga Sodoma na Gomora, Mbori ape nga i ka zo gu gbata re. Ka boro asungu rogo ringara berewe ya, da ku areme. Bangisa pai si areme nga ngbatari rago. Regbo aka, regbo rani. Ziazia Kekeapai ya we, ni ki ka zo gi zegino re na agu aboro aidanga pa Mbori ya. Ya mo zire du nika du. Zire du nga gi pai re amanga te. Ni yangadaha, ani bi nga Dawidi. Dawidi ko kindi na ani areme sende no. Tita Yesu Kristo gaani Gbia. Rogo Amokedi 2:29, 34. Si naya we, awirinami, mi gumba pa gu tita rani furoni nga Dawidi zukazuka, ya ko akpi i ki kpisidi ko. Muroko du na ani, a wa du rago re. Bambiko Dawidi andunga ku ngbangbaturũ yo te. Ono ko aya ni tiko ya Gbia aya fu gi Gbia, mo sungu ku kumba bere da ho mi ka maa avura ro ni ku tii nduro yo wa gbada. Ani ki bi e rogo gi tungusa pai re nga Dawidi ni tiko ko andunga ku ngbangbaturũ yo te. Muroko kina sende no. Ko na ani kina sende no. Gini regbo ko nika ndu ku ngbangbaturũ yo? Ya ko aya we i nika dia Dawidi ku ngbangbaturũ yo, ho apai nika nya tini na baha, ho i nika maa avura Yesu Kristo ni tii ndu ko wa gbada. Ho du Dawidi nika bi gu ngbii ni nga ga ngbangbaturũ. Ka si du nga Dawidi nga tita Yesu, ko na ani kina sende no, muroko na ani kina sende no, ko ta ndu ku ngbangbaturũ yo te. Gine du ani ka ya tini we gu boro naye na gero yo, meni gu boro kpi na gero yo ni ndu ku ngbangbaturũ yo. Gu boro kpi na zangara ni ndu ku ngbangbaturũ yo. Ono tita Yesu tie du re nzunzu nga Dawidi, ko na ani kindi na sende no. Ani ima berã na gi pai re rogo 2 Abakindo 15:38. Si naya we, Yotama ki kpi fuo atita ko, i ki kpisidi ko fuo atita ko rogo gu bakporo nga ga Dawidi nangia tita ko. Aza ki zogo rago kuba ko nangia wiriko. Bi, aboro ni kpi rogo kuru ndiko, i kpisidi yo sende yo rogo gu ringara nga ga agume yo. Anga aboro ho sa dagba ina i zere ke kapa na ni kpi ni kini ngbangbaturũ yo te. Ono agu aboro nandu ku ngbangbaturũ yo, nzeze ki ke pa apepai yo, yo kina tini nga Elia, Mbori aki di karolo si ki ka tinda ko ka ndu na ko ku ngbangbaturũ yo. Ni kina unga ko, ko akpi nga kpi. Na Moize na kpi, kina Mbori ki kpisidi ko tuturũ ti bangiri awiri aIsaraere ya ndu ka iriso ko muro. Kina Mbori ki ya ki zingisi ko zanga boro bi ko ki di ko ku ngbangbaturũ yo. Ani ima biha nga ho Yesu adu ni ri kpotosende re, Elia na Moize ye ka bi Yesu ka kasa ko, ko adu ni rogo aima, ko ambedi ni i wo gi ko, ye mo i kanya kasa ko fura na ko. Yo nga agu aboro nadu ngbangbaturũ yo, bia kuti Enok. Enok nata na Mbori ku kuingi, ku Mbori adi ko ko yo du ko ni. Yo nga agu aboro nandu ku ngbangbaturũ yo. Agi aboro re kuru yo ho berewe na gi pai yo nga ya ni ku ngbangbaturũ yo te. Zeze ki ke pa ama unga. Ani ki ru ki ka ya we aboro nandu ku ngbangbaturũ yo. Sidu, mo gu zire anaraka areme. Ringa digido gaani saka rogo apai yo. Tambuahe tipa dia gamo regbo ka gia agi apai re. Mi ino ho tini gbangaha, ono mi na ngbarago nga mo dege turo ki da kuti yangadaha. Mbori fu mako foro zuka zuka, ki zaki ngbadimo foro nga ga ngbangbaturũ mo ku bi bata, mbiko bakere regbo nga gu dimo ho ka dega turo tipa agi apai re. Na mi na hõ mbupai nga gu afugo nga gu mi na pehe nga gu angbanga ya, arunga ya. Oni mbupai fere tini. Mbori du na oni.